हे सूर्य देवता, अबे तो दर्शन दे दो। 10 दन वैया थे लिकरता, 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 अबार तक दर्शन नी दीदा। हे सूरज देवता, थाकी वजह थी मने 10 दन वैया हांपड़ियो कोनी मूं। अरे कई ठंड पड़ी री, कस्तर हांपड़ू? अच्छा बेटा, अबे याद आई रो मूं, हैं? ने उनारा में तू मने याद ही नी करे, उनारा में कदी के, के सूरज नारायण दर्शन दो ने यो करो ने, उनारा में कदी याद करे, हैं? उनारा में तो थे मने गारा दो। अरे भगवान, हे भगवान, दर्शन दे दा, ऐसा रोज दर्शन दया करो, कई ठंड पड़ी री, ने थाकी वजह थी मूं 10 दन वैया हांपड़ियोस कोनी। कां रे, मूं के थारे के पाणी लई गयो तो, के हाबू लई गयो तो, के सरफ लई गयो तो, के थारा कपड़ा लई गयो तो, हैं? सब तो यहाँ था, मैं थने के ना कीधु तो कई, झूठो नाम लई रो मारो। प्रभु, वा बात नी है, मूं तो कई रो तो तड़को कोनी तो हांपड़ू कस्तर, हांपड़ी ने ठंड वाजे तड़के तो बेणू पड़े, सिंतरा कस्तर उकणू। अच्छा, अब थारे चक्कर में मूं क्या परगाम भी नी जाई सकूं, हैं? गाम परगाम जावणू पड़े मने भी, दूसरा आड़ी भी जावणू पड़े, हैं? रिश्तेदारी में भी जावणू पड़े। ए, थारे चक्कर में कई न्याज आया करूं का डेली? उनारा में आई तो रहूं। अरे नी, मूं तो एक बात कई रो, पछतो बात कई रो हूं तो। चुप मूर्ख, मुझे बात सिखाता है। ओहो, सूर्यनारायण भी नाराज नी गया। पसी ठंड पड़वा लगी। अब तड़को लिकरो थोड़ी देर, ए मजो आई गयो तो। आज भी केंसल, हांपड़नू केंसल। कां रे, थू कदी आयो? मूं तो बेटो बेटो न्याज ध्यान रखी रो ने। एक बात केवा ने आयो यार, घणी बढ़िया बात है, हुणे का कई? हुणे तो लूंगा, पर फालतू बात मत करजे कई भी, हाँ। फालतू बात मत करजे, आज मजाक रे मूड में मूं नी। कहूं? पक्कू? अरे पक्को कच्चो मत कर ने, केड़ मत कही दे, नी तो जा। किरिश का गाना सुनेगा? किरिश का, किरिश का। सुनेगा? किरिश का। अरे तू मत पका यार, क्या क्या मेल दूंगा मूं पटरी। ले बेटा। क्या चली गयो यार, हाउ गानू हुणे रो तो मूं तो ने। ये क्या चली गयो रे, न्या गानू हुणो। अबे पीछे देख, तेरी मौत खड़ी है पीछे। अगर तूने गाना गाया तो तुझे गोली मार दूंगा मैं। मेरे को मारेगा तू? मेरे को? हाँ मारूंगा, तुझे ही मारूंगा। बड़ा चंडाल आदमी हूँ मैं, निकालूंगा तलवार बड़ा पीछे से। और खचाक करके निकाल दूंगा तेरे के अंतड़िया सबकी बाहर। तू तो गया बेटे। खबरदार, एक पाँव भी आगे बढ़ा, टंगड़ी तोड़ के टांग दूंगा यहीं पे। चल, रवाना घर की तरफ। ये बाबूराव का स्टाइल है।